Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın yaşayanı, Kıpçak küüyündän food bloger Artöm İvançoglo. Zaman hayır olsun sizä, Artöm. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, katılêrsınız bizim Gagauziya gün-gündän programamıza. Çok saa olun, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. İlktän isteerdim, kim o bilmeer, kim o işitmeer, annatmaa, kim o bu food bloger. Bu bloger, angısı götürer onlayn dnevnik, blog, angısının var da kendi sayfası soţial baalantılarında ya da videohostingi YouTube'da, angıları adalı türlü imeklerin yapılmalarınnan. Söleseniz, ne getirdi sizi bu meraklı işä, deyecez, zanaata, olmaa food bloger? Bu işi bän çekettirdim 4 yıl geeri. Ruslarda var ölä bir bloger, onun adı Oblomov. Onu pek çok siiredärdim, çok yıl siirettim. Da düşündüm, ani bizdä burada Moldovada var nasıl alis ölecenä bişey yapmaa. Nändä çıkaracan imeklerini, reţeptlerini, nändä yapacan bir imek zakazı restorannardan, söleyecän kendi düşünmeklerini. Ani insannar da, kim restoranda işleer, onnar da, korkuluk onnarda da biraz olsun, ani bizdä dä Moldovada var ölä bir insan, angısı bu işi götürer. Da bundan sora bän ölä düşündüm, ani bän bu işi yapasaydım, var nicä olacek yapmaa ölä, ani hepsi restorannar getirsin islää imek insannara. Neçin deyni, çoyu getirer çok prost. Söleseniz, ilk gün açan çekettiniz bu uurda zanaatlanmaa, ne soy imek hazırladınız? Suşiydi bizdä. İlk gün açan çekettirdik yapmaa, biz yaptıydık suşi. Dalgalandınız bezbelli. Demeyecäm, ani dalgalandık, o denemäk bir tarafıydı. Biz onu var nicäydi koyalım YouTube'a, var nicäydi biz onu koymayalım. O kadar yoktu dalgalanmak. Nu, çünkü herbir işi çekettirmää zor, bän bu üzerä sordum. Dooru. Herbir insan dalgalanêr, nicä olacek. Ondan sora da çekiler, öteyä dooru nicä iş gidecek, ölä mi? Ama korkuluk yoktu. Yoktu. Yoktu korkuluk. Neçin deyni, o denemäkti. Deneyecez, olacek islää. Montajdan sora olasa islää, koyacez onu YouTube'a. Olmasa islää, öteyä dooru yapmayacez. Suşilar islää mi oldular? İslää. Patret çıkarmaa restorannarda hem dä erleştirmää onnarı soţial baalantılarına oldu diil sade norma gibi, ama kazanmaa para da bunun için. Peydalandı bölä bir zanaat, nicä food bloger, onnarın sayfaları, bu binnärlän şükürlük laflar, hem milionnarlan salat, kofe, borç patretleri, hem hamurdan türlü tatlılıklar. Hepsini, ne onnar kafelerdä satın alêrlar. Artöm, siz dä mi işleersiniz restorannarlan? Söleseniz. Bän çekettirdim açan, bendä yoktu ölä niyet, ani işlemää restorannarlan. Benim vardı niyetim almaa insannarı kendimä yaklaştırmaa, sora açmaa bir büük bir kasabada bir restoran, bişey. Da insannarı TikToktan, YouTube'tan orayı çekmää. Ani insannar görsünnär, nicä bän imek yapêrım soţial baalantılarında, sora da gelsinnär benim restoranımda o imekleri datsınnar. Ama git-gidä vakıt diişiler, biz dä diişileriz. Açan düşer bir-iki laf restorandan, ani onnarın var nasıl işlemää. Neçin dä işlememää. Büün dä işleerim restoranda. Bölä bir soruşum olacek. Konkurenţiya duyulêr mı sizin işinizdä? Başka, deyecez, restorannarlan. Konkurenţiya restorannarlan başka? Demeyecäm, ani duyêrlar. Bän şindi taman çekettim, sade ilk afta, nicä bän işleerim restorannan. Bana kalsın, ani onnar taa etiştirmedi annamaa konkurenţiyayı. Git-gidä, düşünerim, ani annayaceklar. Food blog var nasıl olsun, nicä geniş tematikalı, ne baalı imeklän hem onun hazırlanmasınnan, ölä dä taa dar bölümünnän, angısı, deyecez, baalı sade vegetarian kuhnyasınnan. Söleseniz, siz angı, geniş mi ya da dar mı bölümnän çalışêrsınız? Büün bän savaşêrım geniş yapmaa. Ani hepsicii dünnedä görsünnär. Bän yapêrım üzbek imeklerini, yapêrım azerbaycan imekleri, gagauz imekleri, moldovan imekleri, rus imekleri, her türlü imekleri. Vegan, bän vegan imekleri beenmeerim. Ölä kontent benim soţial baalantılarımda olmayacek. Ama bölä savaşêrız geniş, bütün dünneyä yayılmaa. Siz canlı yayında mı bu işleri yapêrsınız? Candan. Yapêrsınız, birdän çıkarêrsınız, ölä mi? Yapêrız. İlktän bän yapêrım, ilktän deneerim. Olêrsaydı islää, ertesi günü var nicä çıkaralım o işi. Enidän. Enidän. Olêrsaydı prost, enidän deneerim. Deneerim, çok deneerim, olunca islää. Reţeptleri neredän alêrsınız, osa kendiniz mi onu çıkarêrsınız? Var çok islää restoran şefi. Angısınnar çıkarêrlar genä YouTube'a mı, başka erlerä mi, ketla var islää büük insannardan, angısınnar uje 50-şär, 60-ar yıl işlemişlär restorannarda. Onnara biraz bakıp, biraz kendi işlerimi koyup, göstererim insannara, nicä o imeyi yapêrım bän. Bu millet imeklerini, angılarını kullanêrlar gagauzlar, siz kullanêrsınız mı kendi işinizdä? Kullanêrım. Bän pek çok sorêrım lelüma, nasıl imäk yapmaa. Şindi malüm olaydı bizimnän, ona da soraceydım. Pek çok zvonit ederim lelüma. Lelü, seläm. Angısına sorêrım, nicä bu bir imeyi yapmaa. En pek angı imeyi seversiniz yapmaa? Kurban bulguru. Angısı en populär? En populär kurban bulguru mu? Diil, diil, başka, söleyecez, sizin imeklerinizä siz yapêrsınız. En anılmış ne soy? Şurpaydı. Şurpa. En anılmış şurpaydı, o topladı bendä 1600000 bakıcı. Ne kadar vakıdın içindä? 2 afta. Bravo. Ama o topladı 1,5 milyon 3-4 gündä. Şindi o yavaşladı uje. Şindi eni videolar çıkêr, eski videolara uje bakmalı. Bravo. Saa olun. Blog var nasıl çıkarsın video ya da portret, türlü imäk yapmaların prosesinnän, reţeptleri, gözäl portretleri hazır imeklärlän, türlü imäk mallarını hem taa çok işlär, angıları baalı imäk yapmasınnan. Artöm, annatsanız, çok mu layk kazanêrsınız hem dä repost? Ha, şindi söleyecäm biraz statistikadan. Buyurunuz. Bän 4 yıl geeri çekettim. Ama sora bän geçtim başka memleketä. O memleketä bän bu işi ötää dooru yapmadım. Sora karımnan geçtik geeri burayı, Moldova. Da ölä baktıynan, ilktän çıkarêrdım bän azarak. Bir video yanvarda çıktı, bir video fevraldä çıktı. Da o kadar çok çıkarmadık. Ama 4 ay geeri başladım çıkarmaa regulär, ölä mi? Her gün. Her gün. Aftada üç video çıkardı. 4 ayın içindä bendä toplandı 60 bin kişi, kim beni siiredi 4 ayın içindä. Bana deyni o büük, büük bir sayı. Büük bir sayı. Layk var, koment var, pek çok insan yazêr islää işleri, pek çok insan yazêr başka memleketlerdän, pek çok insan Azerbaycandan yollêêr gagauzlara seläm, Türkiyedän gagauzlara seläm yollêêr, yaşasın gagauzlar. Çok islää kendimi duyêrım, açan okuyêrım bu işleri. Heyter dä var. Ama bu heyterlär, onnar, nasıl söleyim, onnar o kadar diil çok, hem bän onnarı uslandırêrım. Yazdıynan taa bän onnarı uslandırêrım. Sölediniz, karınızlan yardımcı olêr mı sizin işinizdä? Yardımcı olêr, o çıkarêr. O çıkarêr, siz dä yapêrsınız. O çıkarêr, ötää dooru bän, montaj bendän, reţeptlär bendän, hepsi bendän. Kimdän kızıştınız yapmaa, söleyecez, bu imekleri? Malidän. Küçüktän taa malim hep doyurêrdı bizi tatlı gagauz imeklerinnän. Bän ondan kızıştıydım küçüktän taa. Siz, maliniz imeyi yaparkan, yaklaşardınız mı ona, sorardınız mı, katılardınız kendiniz bu prosesä? Hep yaklaşardım. Bendä var bir istoriya malim için. Var nasıl annadasınız? Saat 5-tä sabaalän malim beni uyandırêr, küçücüktüm bän. Oolum, deer, kaç yımırta iyecän? Deerim, mali, üç yımırta iyäsim, o kadar. Ne az? Deerim, üç yımırta etecek bana. Bän dä 5-6 yaşındaydım mı, neysä, ölä. Bir 20 minuttan sora malim geler, söleer, imäk hazır, gel otur. Geläm, açan oturêrım, malim kavurmuş bana üç kaaz yımırtası. Deer, te çocuum, te bu kadar lääzım. Deer, ondan, bilmeerim. Çok sevärdim malimi, o kadar pek beenärdim onun imeklerini. Nasıl başarêrsınız o imekleri, angılarını o yapardı sizä küçüklüünüzdä? Angılarını siz sevärdiniz, büünkü gündä onnarı yapmaa, insannara göstermää, insan da kendi sırasında yapêr, dener yapmaa, severlär. Elbetki. Siz kendiniz angı zanaatta çalışêrsınız? Bän IT'dä çalışêrım. Ha, bravo. Head of QA bän IT'dä. Simples kompaniyasında. Food bloger var nasıl olsun nicä profesional aşçı ya da aşçı kayura da herbiri, angısı biler hem dä sever imeyi hazırlamaa, eni imeklerin eksperimentlerini yapmaa kendi food blogunda. Siz seversiniz mi yapmaa bu eksperimentleri? Severim. Herbir video o nicä bir eksperiment. Ölä var nicä düşünsün, ani, hepsi var nicä düşünsün, ani o kolay. Koşmaa kamerayı, bişey yapmaa, montaj da ükletmää sora onu TikToka mı, YouTube'a mı. Ama burada var çok nüans, angısında, nasıl söleyim, var nicä durgutsun kimi insannarı. Şindi bir video var nicä olmasın, bir video var nicä olsun. Şurpaya bakınca bän şurpayı oldu yapêrım bir 4 yıl. Ama bir günü bän savaştım onu yapmaa, o bendä olmadı. O video çıkmadı. Ertesi günü enidän, sabaalendän toplandık. Uje şamatasız yaptık, oldu. Sadecä utanmamaa, sadecä korkmamaa, bakmaa o kameraa, lafetmää kameraylan, da ozaman hepsi olacek islää. Onu var nicä yapsın student tä, onu var nicä yapsın profesional da, kim isteer onu var nicä yapsın. Sadecä lääzım utanmamaa lafetmää kameraylan. 4 yıl zanaatlanêrsınız bu süreci. Siz iştä söleseniz, bu 4 yılın içindä en islää kommentariy angısı sizä maasuz adalıydı? Hem dä angı imää yakışardı? En islää kommentariy. En islää kommentariy genä şurpadaydı. Bana bir adam Ferganskiy dolinadan yazdıydı, ani sadecä onnarın dolinasında yapêrlar bölä şurpa, nicä bän yaptım. Hem şurpa da kendisi çıktı alis Ferganskiy dolinadan. Şurpayı bän yaptıydım ayvaylan, sadecä orada koyêrlar ayva. Hem te bu iş beni kaldırdı kefimi. Ölä var nicä söleyim. Çok kommentariy var, angısını severim, angılarında insannar savaşêr islää laflar sölemää gözäl. Onun için dä ayırmaa ancak birini bilmeerim nasıl. Da var ölä kommentariylar, angıları bramêêrlar raat söyleyecek insan. Var, var. Bunun için dä bän sordum sizä deyni. Hepsi kommentariylar kendiciliin islää, kendiciliin tam prost, no ama taa çok islää kommentariy. En çok söyleyecek insan neredän siirederlär sizin? En çok buradan, Moldovadan. Moldovadan, ölä mi? Moldovadan. Gagauzlar bu sırada var mı? Gagauzlar, Moldovadan beni siireder, şindi söyleyecäm ne kadar. 34 bin. Siireder diil, kim yazılı bana. Kim yazılı sizä? Kim yazılı. Aha. A siireder, şindi söleyecäm, 1,5 milyondan aldıynan 50% Moldovadan. 750 bin. Moldovadan. Food blogerlär kullanmêêrlar prinţipial telefonu, sade profesional portret aparatlarını. Söleseniz, siz ne soy tedarıkları kullanêrsınız kendi işinizdä, kendi zanaatınızda? Profesional aparatları orada o kadar, nasıl söleyim, o en önemli food blogta o şıllıklar. A ötää dooru sän var nasıl çıkarasın, telefona mı, profesional kameraya mı, ne türlü isteersin. Biz çıkarêrız telefona. iPhone 15 Pro Max. Kaç vakıt yapêrsınız montaj? Söleseniz, büün çıkardınız, lääzım yapasınız montaj. Kaç vakıtta? Büün çıkardım, ertesi günü uje o TikTokta. Büün çıkarêrsınız, büün dä yapêrsınız montaj. Büün çıkarêrım, büün yapêrım montaj, ertesi günü ükleyecäm TikTokta. Edersiniz. 4 yıl zanaatlanêrsınız bu işlän, bezbelli ileri dooru düşünersiniz, ölä mi? 4 yıl zanaatlanêrım diil. Bän, sölemää, 4 ay zanaatlanêrım. 4 yıl geeri bendä ilk videolar çıktıydılar YouTube'a. Onnar gitmedilär. Aa, sade 4 yıl. Ama islää çıkarmaa 4 ay başladım. Da şindi bu 4 ayın içindä 1,5 milyon sizdä. 1,5 milyon kim baktı şurpayı. Vay, ne kadar, ne kadar büük sayı, ne kadar insan siireder. O islää, islää gittik. Çıkartmadan da islää gittik. Pek ne seversiniz yapmaa? Ne soy imäk sizin üreenizdä taa pek yakışêr? Benim üreemä, bir şey söleyecäm. Kavurma, kurban bulgur, şurpa, zama. Hepsini selemneerim. İstediniz bir video gagauz dilindä? Hadi yapalım. Bana benim kavadaylarım getirdilär biraz koyun yaanısı, biraz da kuyruk. Bölä işlär varkan yok nasıl yapmamaa bir kurban bulguru. Çekedecez yaandan. Bizä lääzım yaalı yaanı. Bizä lääzım kartbobanı. Kurban bulguruna deyni bizä lääzım çok yaa. Kimdä var iç yaayı, taa islää. Kimdä yok, alın kuyruk. Bu kadar bizdä yaa çıktı. Bu kadar da yaanı. 1 kilo bulgura bän koyêrım 3 kilo yaanı, 1 kilo da yaa. Olêr. Tutuşturêrız ateş. Ateş bizä lääzım kuvetli, yaanı lääzım kavurmaa. Koyêrız çöeni. Çöen kızdıynan atêrsınız yaayı. Biraz vakıttan sora sızdırmaları çıkarêrız. Dökeriz adamnara 50-şär gram. Da görünce islää gidecek bu işlär. Biraz da ekmecik. Biraz da sarımsak. Eşil dä suan varsaydı, bulgur da diil lääzım. Biraz ateş süündüynän, lääzım koymaa iyecekleri. Biraz vakıttan sora bän yaanıyı çıkarêrım. Bän onu geçirecäm afgan çüünä. Bakın burayı, bän çıkarêrım tölä, nicä bän yapayım. Bän bilerim, ani kart bobanı, açan sän ükledeysin çüünä, o kavrulêr, ama o bitkiyädän pişmeer. Onun içi oluyor bir işik taa çiilicä. Onun için bendä var te bölä bir iş, afgan çüün. Bän onu geçireyim orayı, bän onu koyêrım ateşä biraz vakıda. Yaanı başlêêr daalmaa, da sora bän onu çıkarêrım. Oluyor pek islää. Kimdä bölä iş yok, aydayın ötää dooru özbek çüünündä, almin çüünündä, angı çüünündä isteersiniz. Ama sizdä o alacek çok vakıt. Onun için bän geçireyim burayı. 15-20 minut bän onu tutêrım ateştä, da oluyor pek islää. Özbek çüünündä ne eridilmiş yaa kaldı, onnarı da haliz ölä atayım afgan çüününä. Kurban bulguru ölä bir imää, ani ne kadar az su koyacanız, o kadar taa ii olacek. Bän annadım, ani bendä yaa azarak, da bän buldum kendimdä taa biraz iç yaayı. Onnarı da oraya sızdırayım. Bakmayın, ani ölä büük, o eriyecek, unudulacek, hem pek islää olacek. Özbek çüünündä yaparsaydınız, su koymayın. Ama varsa bölä bir afgan çüün sizdä, koyun 200 mililitra su. Şindi bu ölä bir iş, açan onun içindä imää yapêrsın susuz, yaanı oluyor acı. Ona lääzım su koymaa, ani olsun, neredä kaynasın o yaanı. İslää kapaklêêrım afgan çüününü. Azaldı vakıt, kardaşlarım, azaldı. Tezdä bän dä başlayacam satmaa bölä bir işlär ucuza. Şindi bizdä burada ne satılêr, yapêr çok paalı. Başlayacam satmaa iki kat ucuz, ne kadar bizdä burada yapêr. Te bu işi bän aldım 1800 rubla Moskvadan, burada bölä bir şey yapêr 2500 ley. Ükledeyim geeri ateşä. Açan düdüklerdän başlayacek fırlamaa, 20 minut, da hazır. Afgan çüünü kaynarkan, bän keseyim soğanı. Koyêrım morkuli. Bilmeerim, nasıl sizin küüdä söleerlär morkuli, ama Kıpçakta söleerlär morkuli. Morkuli bän kıyêrım taa ufak, ne kadar soğan. Morkuli kavurêrkanım, pişärkanım, o kaybetmeer kendisini. O ne kadar var, te haliz ölä. Te bu kıymıyı sıblacan için, o haliz ölä çıkacek oradan. Bir işik beki kaybedärsin, ani su çıkacek. Ama soğanı açan kavurêrsın hem pişirersin, neysä soğandan, te bölä bir kıymık soğandan oluyor te böläcä. Neçin deyni soğanda taa zeedä su var içindä. Hem tutun aklınızda, kurban bulguruna koyulmêêr bir şey. Ne biber, ne eşil biber, ne taa başka biberlär, ne kartoli, ne başka işlär. Soğan, morkuli, yaanı, pak bulgur. Rendelenmiş bulgur. Zerä yapsaydınız bütün bulgurdan, olacek cıp perlovka. 20 minut geçtiynän çıkarêrız bu gözellii ateştän. Gözellii burada, afgan çüünündä. Çıkarêrız hepsini, ne var çüün içindä. Ne suyu var içindä, geçireyim te bölä sepetçiktän, ani olmasın kemik kıymıı içindä. Bu yaanılardan da çıkarêrız kemiklerini. Daalêr yaanıcık. Büük kıymıkları lääzım kesmää. Koyêrım özbek çüününü geeri. Vereyim biraz ateş. Soğan lääzım kavrulsun. Dökeyim çüünä hepsi yaaları, ani bizdä toplandı. Bän ileri hep alıyardım bir türlü bulgur. Ama bu sertlik bän buldum bulgur, angısı taa çok rendelenmiş. Te onu bän alıyardım ileri, onnar başladılar poloçor yapmaa. Bu şeylär bakayım, ani pek çok rendeli, bizä lääzım rendelenmiş, hem islää rendelenmiş bulgur. Bulguru lääzım yıkamaa, biyaz su çıkınca. Yaacaaz kaynadıynan, ükledeyim suanı. Soğannar biraz yımışadıynan, koyêrım morkuli. Morkuli dä biraz yımışadıynan, çevireyim geeri yaanıyı. Koyêrım tuz. Koyêrım karabiber. Koyêrım biraz yakıcımsı. Bir dä demetçik ţıbrıţa. Bunsuz olmêêr bir dä imää. Te şindi bu, ne olêr çüünün içindä, o bizä olêr nicä bir yastık. O yastıın lääzım dadını almaa. Rus dilindä sölediynän olacek nicä bir zervak. Yastık lääzım olsun bir eşik tuzlumsu. Neçin deyni biz açan koyêrız bulguru, biz onu karıştırmêêrız. Bulgur lääzım pişsin te onda, ne onun var altında. Te üstündä durêr bulgur, altında da nesä orada taa kaynêêr. Te onun için alêrsınız bir dilim ekmek, banêrsınız te bu yaacaaz içinä. Şindi alaceydım bir vilcan şarap, ama şaraplar bitti. Kışın taa. Da dadêrsınız tuzunu. Bana lääzım oldu koymaa taa biraz tuz. Te bu koyuna bän isteerim koymaa biraz da zira. Kurban bulguruna onu koymêêrlar. Bizdä imää yapêrlar, onu koymêêrlar. Ama bän göstereyim tölä, nicä bän isteerim yapmaa. Hem söleyim sizä, yaparsaydınız genä bölä, olacek pek islää. Te şindi bu zirayı alêrsınız, avuçlarınızda ezärsiniz. Zira, o koyunun en ii kafadarı. Ellerindä ezdiynän, te bu zira hem islää açılêr. Ellerin ziraya kokêr sora taa bir afta. Biraz vakıttan sora ţıbrıţayı çıkarêrım. Zerä ţıbrıţayı çok tutarsaydınız, bulgur olacek acı. Küçülderiz ateşi da koyêrız bulguru. Bulguru koyduktan sora alêrsınız bir kaşık da bulguru doorudêrsınız. Karıştırmaa diil lääzım. Karıştırarsaydınız, büük ateştän bulgur yapışacek çüünün dibinä. Kesersiniz sarımsaan köklerini, koyarsınız içinä. 10 minuttan sora biz onu çıkarêrız. Bakın, ne türlü bizdä peşin ateş. Bir eşik, bir-iki nesä orada kaynêêr. Onu diil lääzım dürtmää, te böläcenä dä lääzım onu pişirmää. Kurban bulgur beener, açan onu pişirer te bölä, da o yavaş-yavaş pişer. Altında bişey yanmêêr, üstündä yavaş-yavaş pişer. Çok fazla ateş olêrsaydı, siz onu yakacaydınız. Biraz vakıt geçtiynän, çıkarêrız sarımsaa. Te bu vakıt var nicä bir kerettä karıştırmaa. Ölä gözäl kokêr yaanı, bän yok nicä dayanayım. Koyundan ii yaanı var mı, söläyin bana. Bizim bulgur hazır. Te bölä bir gözäl bir bulgurcuk bizdä oldu büün. Bän isteerim hepsinizä saa ol sölemää, ani yardım edersiniz, yazêrsınız. Çünkü isteerim te bu bir vilcan lavka şarabı kaldırmaa. Evdeki şarabı bitti, ama bu da islää. Sizin için isteerim kaldırmaa bu işi. Hepsinizä söleyim, kısmetli olun. Paranız olsun, saalık olsun, dayanmak olsun. Sabur olasınız büünkü vakıtlara. Bän düşünerim, ani tezdä hepsindä gelecek islää vakıtlar. Saalıcak sizin için. Dostlarımnan için bu bulgurcaazı biz ayıtlêêrız yavaş-yavaş. Gecä uzun, dinneneriz. Biraz türkü çalêrız gagauz dilindä, biraz Petkoviçi aklımıza getireriz. Saalık. Kısmetnän. Alın birär özbek ekmää. Ükledin bulgurcuu hem yaanıcıı içinä. İçin birär vilcan şarap. Dadın te bu bulgurcuu. Da unudun hepsi problemleri, ne var sizin yaşamakta. Saa olun, ani baktınız. Severim hepsini. Saalıklan. Ötää dooru gideriz te böläcenä. Yaşasın gagauzlar. Hem tatlı imeklär ne var? Siz onnar bezbelli taa ziyadä, söleyecäm, sevgi koyêrsınız o imein içinä bezbelli, ölä mi? Neçin deyni o imeklär yapılêr oya. Orada kendi vibe'ı var. Orada toplanêrsın adamlarlan, alêrsın bir oka şarap, koyêrsın kavurma masaa, koyêrsın biraz baur Kıpçaktan, başlêêrsın yapmaa, çıkêrsın. O diil nicä iş, o nicä bir islää bir keyfinä deyni, canını ilin etmää. Ama ne soy datlı bu imeklär. Tatlı. Açan da çok kişi toplanêr, tatlı. Foodbloger var nasıl olsun nicä haylak insan, angısı isteer kendi yaşamasını baalamaa imäk yapmasınnan, ölä dä studentlär. Kimdän kalma sizä, deyecez, kuhnya, kimdän sizä geçti bu zanaat? Siz sölediniz şindi, ani malinizdän. Malinizdän kaarä sizin senselerinizdä bir kimsey taa yapêr mı bölä gözäl, deyecez, millet imeklerini? Benim mamum gözäl imekleri yapêr, benim lelüm gözäl imekleri yapêr, benim kakum gözäl imekleri yapêr. Hepsicii onnardan alma. Eşiniz, karınız? Karımız, o gözäl imeklär yapêr, ama bän çıkarêrım her gün, bän onu yapêrım her gün, onun yok vakıdı imää yapmaa. Ya, bravo. Evdä imää bän yapêrım. O ancak kendisinä yımırta mı kavursun, bişey başka işlär mi yapsın. Ama imäk için taa çok bän ev içindä düşünerim. Bravo. Sizin, Artöm, yaşamak deviziniz ne soy? Ne kadar da olmasa zor yaşamak, ne kadar da olmasa momentlär, angısı var nicä bozsun kendi kefini, diil lääzım onnara bakasın, aydasın ötää dooru o işi, neyi sän çekettirdin, bakmadan bişey, neçin deyni Heyter var nicä olsun çok. Başka işlär, angısı bozêr kefini, var nicä olsun çok. Bişeyä diil lääzım bakmaa, sadecä düz gitmää, nicä bir traktor. Olêrlar mı kötü komentariyalar, deyecez? Çok az. Ama var. Beki 2% varsaydı, o kadar. Hepsi komentariyalardan. Onnarda da ne sölenerlär, yakışarsa? Heyter. Onnara heyter sölener, ama var ölä insannar, angısına lääzım girsin da nesä yazsınnar. Ani bozsunnar senin kefini? Onnar benim kefimi bozmêêr. Onnar taa çok yazêrlar, ani kendi kefini kaldırmaa. Bän onnara hiç bakmêêrım. Bän bir dä komentariy silmeerim, bişey bakmêêrım. Kim isteer, girer, okuyêr, ne öbürlär yazdılar. İyilik diil. Ne söleer sizin kafadarlarınız sizin, söleyecez, bu zanaatınıza deyni? Onnar bana hep yardım eder. Onnar da yardım eder. Hep yardım eder. Açan bana bişey lääzım, bän söleerim: Sergey Sergeeviç, getir bana bunu. Söleerim: Valentin İliç, getir bana bunu. Benim kafadarlarım hep bana yardım eder. Hepsi gelerlär, toplêêrlar, deyecez, satın alêrlar. Orada imäk, ne susayım mallarını siz hazırlêêrsınız, onnar burada erindä. Bilä çalışêrız, bän söleerim, nesoy imeklär büün isteersiniz iyelim. Adamnar söleer, bunu isteeriz büün datmaa. Kızlar söleer, bunu isteeriz büün datmaa. Adamnara yapêrız bu imekleri, kızlara yapêrız bu imekleri. Hepsi yardım eder, hepsi yazêr komentariy, hepsi layk koyêr, hepsi repost yapêr. Sora barabar hepsiniz oturêrsınız, hepsiniz. Sizdä her gün yortu. Ölä var nicä sölemää. Hem dä sizin büün var kolayınız, Artöm, danışasınız, söleyecez, nicä Gagauziyanın, Moldova devletinin, başka devletlerin insannarına, angıları severlär gözäl imekleri, datlı imekleri, angıları isteerlär beki üürenmää, ani nasıl da te reţeptleri. Buyurunuz. Selämneerim hepsi türkleri, kim annêêr bizim gagauz dilini, kim annêêr türk dilini. Çok saa olun sizä, sizin imeklär için. Azerbaycana söleerim, söleerim Uzbekistana, söleerim türklerä. Sizin imeklär çok gözäl. Bizim dä gagauz imeklerimiz çok sizin imeklerä benzerlär. Savaşêrım yapmaa te ölä, nicä yapêrsınız siz, kimär kerä olêr pek islää. Saa olun, ani varsınız. Yollêêrım sizä büük bir seläm. Yaşasın gagauzlar. Çok saa olun, Artöm, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, annattınız kendi sevän işiniz için, ani imäk yapmaa, çünkü hepsi karılara diil verilär, deyecez, imäk yapmaa, ama adam taa siirek yapêr, ama söleyecäm, taa datlı imeklär olêrlar maasuz adamnarda. Saa olun, Allah yardımcı olsun sizä, ileri dooru da çalışasınız bu uurda. Saa olun, ani teklif ettiniz. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın yaşayanı, Kıpçak küüyündän foodbloger Artöm İvançoklu. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.